เยเสตุธัมมานุกรรมปิมังกะตัง นะโมแปบอก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิปะระโลกัสสมิงปะติฏฐาโหนติปาณินันติ โอกาสต่อไปนี้กะสิแนะนำคำสอนพุทธเจ้ามาเว้าสู่ฟัง ให้เจริญสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ญาติโยม บัดนี้กะวางมือลง บ่ต้องพนมมือ นั่งฟัง ให้เกิดประโยชน์ ให้เกิดความเข้าใจ ก่อนอื่นกะอนุโมทนาบุญกับโยมแม่ประนอมเนาะ โยมแม่ประนอม มื้อนี้ทำบุญอุทิศ ให้แก่ผู้ล่วงลับคือสามีบ่ พ่อใหญ่อยู่เมืองอุบล ชื่อว่าจั่งใดวะ พ่อใหญ่อยู่เมืองอุบล มาเป็นเขยทางพี้ ก็ถือว่าเป็นบุญอย่างหนึ่ง อาตมาอยู่เมืองอุบลเนาะ ก็บ่คิดว่าสิได้มาพี้ แต่ก็แปลก มาครั้งแรกก็มาพ้อบุญอัฏฐะกับพ่อใหญ่เมืองอุบลเนาะ พ่อใหญ่หยังล่ะชื่อเพิ่น ว่าก็มีพี่น้องเมืองอุบล ก็เป็นพี่น้องเมืองอุบล เอิ้นว่าเมืองดอกบัว แต่ก่อนเอิ้นว่าเมืองนักปราชญ์ บัณฑิต มีสำนักหมอลำ สำนักหลายๆ อยู่ โดยเฉพาะอยู่อำเภอม่วงสามสิบนี่ มีสำนักเทศน์เสียง สำนักหมอลำ นักเทศน์ก็หลาย แถวตระการ แถวเลยอุบลลงมา บัดนี้ก็ถือว่ามีบุญหลายเติบ พ่อใหญ่เพิ่นมาเป็น เขยเมืองอุบล มาเป็นเขยเมืองกาฬสินธุ์ อาตมามีโอกาสมาซอยงานหลวงพ่อพระครูอยู่หินกอง หลวงปู่เพียร ไปพ้อหลวงปู่ เพิ่นก็เลยแนะนำว่าให้มาเบิ่งวัดหนองบัวทองให้แหน่ เพื่อสิแล่นเป็นวัดให้ถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อสิให้มันดูดี ก็เลยได้มา มาก็มาพ้อบุญอัฏฐะ บัดต่อมาก็มาถือว่ามาพ้อบุญ ออกจากอัฏฐะหั่นก็มีบุญอีกบุญหนึ่ง อัฏฐะ ต่อมาก็ถือว่าโยมแม่ประนอมก็มีจิตใจ ตั้งใจทำบุญอุทิศแก่สามี อันเป็นคนเมืองอุบล อาตมาก็เลยเว้าให้ข้อคิดเนาะ กับโยมแม่เพิ่นลงวัดว่า การทำบุญอัฏฐะ อัฏฐะแปลว่าหยัง อัฏฐะแปลว่าแปด ภาษาบาลี เอกะ หนึ่ง ทวี สอง ติ สาม จตุ สี่ ปัญจะ ห้า ฉะ หก สัตตะ เจ็ด อัฏฐะ แปด แปลว่าบุญถวายบริขารแปดอย่าง แปดอย่างของครูบา มีผ้า มีบาตร มีมีดโกน มีคือหินลับมีด เหล็กสาม น้ำสี่ เพิ่นว่าสินะ บัดนี้ก็ที่เฮ็ดบุญอัฏฐะมาก็ถือว่าอนุโมทนาบุญนำโยมพ่อ แต่ว่าอาตมาก็เลยเว้ากับโยมแม่ว่า บุญนั่นก็มีดีได้ดีอยู่ดอก เฮ็ดบุญจั่งใดก็ได้ใจบริสุทธิ์ แต่ว่าอานิสงส์มันน้อยลง เราฟังในบ้าน บุญ อานิสงส์บุญ ผลาอานิสงส์ โบราณเว้าจั่งซี้เด้ บุญ ผลา อานิสงส์ บุญ ต่างหาก ผลาต่างหาก อานิสงส์ต่างหาก แต่ว่าเอิ้นใส่กัน บุญนั่นแปลว่า หมายถึงการกระทำ แปลว่าอิ่มอกอิ่มใจ เต็มใจ แปลว่าตัด แปลว่ากอง แปลว่าความสุข นี่คือบุญ แต่ว่าผลาบัด ผลผลานั่นที่ส่งไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า ดังที่บาลีอาตมาว่าว่า ปุญญานิปะระโลกัสสมิงปะติฏฐาโหนติปาณินันติ บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกนี้และปรโลกเบื้องหน้า นี่คือคำเว้าพระพุทธเจ้า คือคนเฮาคันตายแล้วเบิดบุญ เพิ่นว่าซั่นนะ คันเป็นอุบัติเหตุเป็นหยังแล้ว คันบ่เป็นหยัง เพิ่นว่า โอ้ย บุญหลาย มันบ่เป็นหยัง ว่าสินะ แม่นบ่ หรือบ่ว่าอยู่บ่ยาย ทางนี้ว่าจั่งซี้บ่ โอ้ย บุญหลาย บุญตัวนั้น ลาวบ่เป็นหยัง ว่าซั่นนะ รถล้มก็ดี สมมุติ คันตายเพิ่นว่าเบิดบุญ ถ้าไทยทั้งเมืองอุบลนี่ก็ คันตายก็ว่า โอ้ย พ่อใหญ่นั่นเบิดบุญแล้ว มานิมนต์อาจารย์ไปให้บุญผู้ตาย ก่อนสิเอาใส่หีบ ว่าซั่น บุญนี่คือ อยู่ปัจจุบัน คนเฮาเกิดมาร่ำรวย หังมีดีได้นี่ เพราะบุญ บาดนี้ตายไปแล้วนี่ ก็บุญนั่นเป็นเครื่องนำไปสู่สวรรค์สุคติ คือการทำทาน หรือตายไปแล้ว พี่น้องทำบุญอุทิศให้ ว่าเฮ็ดบุญแล้วก็ส่งให้ นี่คือผลาที่รับ อานิสงส์บาด อานิสงส์แปลว่าสิ่งที่ได้รับปัจจุบัน ก็เลยเว้ากับโยมแม่ว่า อานิสงส์นั่นหมายถึงสิ่งที่ได้รับ ได้ใช้สอย เอาเว้าง่ายๆว่าได้ใช้สอย ถ้าเฮ็ดบุญอัฏฐะ สมมุติถวายพระอาจารย์สมชาย เพิ่นก็เก็บไว้เรียบร้อย ได้บุญอยู่บ่ ได้ แต่อานิสงส์อาจจะน้อย ลางเทื่อเพิ่นบ่ได้ใส่ให้เฮา เพราะว่าสิใส่หยังดู แต่ละผ้าเปลี่ยนดูก็บ่ดีเนาะ ธรรมดาครูบาก็ใส่ผ้าบ่ได้หลายโต บาดนี้ก็เลยเพื่อให้มันเกิดบุญ อานิสงส์มากมาย อาตมาเลยว่า คือบ่ลองเฮ็ดอัฏฐะแบบโบราณ เมืองอุบลนี่เฮ็ดบุญอัฏฐะแล้วเพิ่นเฮ็ดกองหด ถ้าบ่มีลูกหลานบวชเฮ็ดกองหด หดเอา หดนี่สิมีอานิสงส์มาก อานิสงส์หยัง พระอาจารย์เฮาผู้สิหดนั่น ก็เป็นผู้มีพรรษาบ่ต่ำกว่า 5 เพิ่นจั่งให้โสดจั่งซี้นะ หดแล้วก็บ่ได้สิกง่าย หดแล้วก็บ่ได้สิกอีกได้บาด บ่ได้สิกง่าย คันบ่ 4 ปีบ่ให้สิก โบราณ เพิ่นสิได้ใส่ผ้าให้แม่ใหญ่ ผ้าเปลี่ยน ซ้ำว่าเปลี่ยนผ้าให้อาจารย์ใหม่ เพิ่นสิใส่ผ้าแทน เพราะทุกคนนี่ทำบุญอุทิศนี่ ซื้อผ้ามานี่ก็หวังว่าสิให้ผู้ตายได้เปลี่ยนผ้า ได้ใส่ผ้า เฮาอยากให้พี่น้องเฮาได้ใส่ผ้าใหม่ จึงไปซื้อเอาผ้าที่มีราคาที่มัก หรือผ้าที่อาจารย์เพิ่นใส่ อันคือไทยเมืองอุบลนี่ก็คือลูกศิษย์อาตมานี่ ที่หว่างก่อนอาตมานี่ประมาณจัก 2 อาทิตย์นี่ก็หดองค์หนึ่ง ก็ไปเอาลูกศิษย์ที่อยู่อำเภออีกคนละอำเภอมาหดให้ พรรษา 18 19 ก่อนสิหดก็ไปถามอาจารย์ว่าเพิ่นใส่ผ้าแนวใด ให้เพิ่นไปเลือกเอาผ้า ให้บุญนั่นสมบูรณ์ทั้งสองฝ่าย ผู้สิใส่ผ้าให้ก็มีความสุขได้ผ้าใหม่ ผ้าบ่คือกัน ในคือเฮา เฮาใส่ผ้าราคาบ่คือกัน ผ้านี่ก็มีผ้าด้าย ผ้าฝ้าย แล้วก็ผ้าโทเร เดี๋ยวนี้ก็คือมีมัสลิน ซันฟอไรซ์ แล้วก็ผ้าไหม ซันฟอไรซ์นี่ประมาณ 3,000-4,000 ขึ้นไป มัสลิน นี่ก็ 3,000 ตัวหนึ่งก็ประมาณ 1,600 ตัวเดียว ไตรหนึ่งก็ประมาณ 1,500 1,600 ผ้าสองชั้นก็ 4,800 นี่คือบ้านเมืองอุบล บ้านอาตมา นี่คือให้ครูบาอาจารย์ใส่ บาดนี้เจ้าก็ถือว่าพี่น้องพ่อแม่ผู้ตายไปก็สิได้ใส่ผ้างาม อาจารย์ก็มีความ ได้ใส่ผ้าเฮา แต่คันเป็นอัฏฐะลางเทื่อมันบ่ได้ใส่ให้เด้ล่ะ เอาไปฮอดก็เอาไว้เรียบร้อยในกุฏิ นี่คืออานิสงส์ ถ้าอยากให้เพิ่นนั้นได้อานิสงส์หลาย ควรเฮ็ดกองหดแบบโบราณ บาดนี้ก็เลยมีปัญหาอีกว่า บ้านเฮาบ่ค่อยได้หด ถามพ่อใหญ่มื้อวานมาเฮ็ดโฮงหดนำกัน พ่อใหญ่เฮ็ดอยู่แล้ว ใส่ ตั้งแต่ 50 ปี พ่อใหญ่ แม่ใหญ่ เออ ดีล่ะพ่อใหญ่ ต่อไปพาลูกหลานเฮ็ด อีพ่อ โบราณเพิ่นว่า สืบฮอยตาวาฮอยปู่ ทำดีเพื่อลูก ทำถูกเพื่อหลาน ถ้าต่อไปพ่อใหญ่บ่พาลูกหลานเฮ็ด ก็สิว่าเฮ็ดบุญอัฏฐะก็แล้วดอก มันง่าย ง่ายอยู่ แต่ว่าลูกหลานสิบ่ฮู้เลยบาด บ่ฮู้คำว่าหด และบ่ฮู้อานิสงส์ของมัน จั่งซี้นะ บาดคำว่าหดนี่ก็เลยมาเว้าว่าหดนี่มันเป็นจั่งใด เป็นแนวใด เฮาสิได้ยินคนบวชเนาะ แต่กี้ทิด ไอ้เซียง อาจารย์ ผู้ซายได้บวชอยู่เจ้า ได้บวชอยู่บ่ เป็นทิดเป็นอาจารย์ไอ้เซียง ไอ้เซียง แต่บวชเณรนี่เอิ้นว่าไอ้เซียง เออ บาดนี้ บวชพระเอิ้นว่าไอ้ทิด ไอ้ทิดก็แปลมาจากคำว่าบัณฑิต ผู้ฮู้แล้ว แต่ว่าคู่มื้อมันก็บ่ฮู้แล้วดอก บวชมาแล้วแฮ่งฮ้ายกว่าเก่า บ่จักเนาะ เพิ่นจั่งเอิ้นว่า ทิดแฮ่งห้าว จารย์แฮ่งฮ้าย เซียงน้อยสากกะเบือ เว้าบ่ฟังความ มุ่นว่าซั่นนะ บาดนี้ เป็นหยังสิกออกไปลางคนเอิ้นพ่อใหญ่จารย์ บ่แม่นบวชเป็นพระแล้วเอิ้นจารย์เด้ โบราณคำว่าจารย์นี่หมายถึงต้องหดสรง คนจั่งใดจั่งได้หด โบราณนี่เพิ่นถือเอาว่า โบราณตัวนี้คือประเทศไทยเฮาในสมัยนั้นลุ่มนี้ คือวัฒนธรรมมาจากเมืองลาวหลวงพระบาง สมัยพระเจ้าฟ้างุ่มฟ้าเงี้ยวจั่งซี้ เพิ่นสิวัฒนธรรมตัวนี้สิสำคัญ ตอนนั้นสมัยนั้น อิทธิพลของประเทศไทยบ่ทันแผ่มา เฮานี่รับวัฒนธรรมคนลาว เฮานี่คนลาวโดยกำเนิด ก็บ่มียศถาบรรดาศักดิ์คือคุมื้อนี้ว่าพระครู เพราะพระครูนี่คือมาตั้งเมื่อสมัยราชวงศ์จักรีรัชกาลที่ 4 ขึ้นมา เพิ่นมาตั้งเป็นพระครูยศคือคุมื้อนี้ แต่ก่อนนี่เฮ็ดจั่งใดบาด คันบวชเข้ามาโดน ถ้าเรียนจบ มนต์น้อย มนต์ใหญ่ มนต์กระจาย มนต์กระจายเนาะ สวดมนต์ได้เจ็ดตำนาน 12 ตำนาน เรียนเจ็ดตำนานจบ 12 ตำนานจบ คันได้พอ 5 พรรษา บ่สิก เพิ่นให้หด หดทีแรกเพิ่นให้เอิ้นเปลี่ยนชื่อ จากว่ามอม บวชใหม่ๆเอิ้นว่ามอม หลวงพี่ มอม ครูบา นี่เว้าง่ายๆ ทางบ้านเฮาส่วนมาก ทางบ้านอาตมานี่ก็เอิ้นแต่มอม มอม เพิ่นบวชใหม่ ต่อไปบาดนี้คันหดปั๊บ ผู้สิหดนั่นก็ต้องถามได้ว่า หลวงพี่ พาแต่ก่อนฟังครูบาอาจารย์ คันอยากสิกจั่งซี้ จับหด คันหดแล้วบ่ได้สิก ต้องอยู่อีกจัก 4 ปี อยู่ใส่ห่มผ้าให้แม่ออก ให้อานิสงส์ได้หลาย แต่กี้นั่น บาดนี้ว่าคำว่าหดนี่ก็สำคัญ กับครูบาอาจารย์สิได้ใส่ผ้าให้เฮา สมกับว่าเฮาเฮ็ดให้พ่อแม่ พระนี่เป็นเนื้อนาบุญ พระเจ้าว่า พระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลก เป็นตัวแทนของศาสนา เป็นเสมือนบุรุษไปรษณีย์ ผู้ใดคิดฮอดพ่อแม่ตายจากไป ก็อาศัยฝากให้พระนี่เป็นตัวแทน จะว่าต้องมนต์พามากินข้าว อันใดแซ่บๆ คิดว่าสิให้พ่อให้แม่ ก็มาถวาย อันใดสิคิดว่าสิส่งให้ผัวให้พ่อให้แม่ ก็ถวาย นั่นหมายถึงเอาพระนี่เป็น บุรุษไปรษณีย์ คนจึงมักเฮ็ด ผู้เขาศรัทธาก็สิเฮ็ด คิดฮอดพ่อให้แม่พี่น้องก็เฮ็ด หาแนวดีๆ อีพ่อเคยมักแนวนี้ อีแม่เคยมักแนวนี้ ก็หามาไปถวายครูบาเพื่อฝากไว้ให้ พระจึงเสมือนบุรุษไปรษณีย์ บาดนี้เพิ่นหด บาดนี้ หดครั้งแรก ก็เปลี่ยนชื่อให้ว่าเป็นสมเด็จ คืออาตมาจั่งซี้บวชมาก็ บวชอยู่อำเภอม่วงสามสิบ ต่อมาก็โยมอยู่อำเภอพะนา เพิ่นเห็นอาตมาไปเทศน์นำครูบาอาจารย์ ก็เลยมานิมนต์ว่าไป ขอหดอาจารย์ ก็เลยว่า เออ หดก็หด เพิ่นอุตส่าห์มา บ้านก็บ่ไกล ก็เลยไปหด หดปั๊บก็เปลี่ยนชื่อให้ว่าสมเด็จ จั่งนั้นนี่คือ โอ้ หดพระอาจารย์ อาจารย์หดมาจักเทื่อเลย เคยหดจักเทื่อ หลายเทื่อ ถ้าหดทีแรกเอิ้นว่า สมเด็จ เขาสิเปลี่ยนใหม่เด้ แต่ว่าทางเฮาคุมื้อนี้ก็บ่ค่อยเอิ้นเนาะ พี่น้องแม่ออกบ้านหนองบัวทองนี่มีแต่หลวงพี่ มาฮอดวัดหลวงพี่มี ว่าซั่น อาตมา ห้วย ห้วย ถ้าทางอำเภอม่วง อำเภอเมืองบนนี่ บ่หลวงพี่ บ่ เขามาหลวงพ่อกับหลวงปู่ นั่นน่ะ ต้องเข้าใจเนาะ มันคืออาตมาก็ว่า บวชมานี่ 34 ปีนี่เขาเนี่ย ไล่คันไล่เป็นเณรมาก็ 36 ปี กำลังได้เป็นหลวงพี่มาอยู่บ้านหนองบัวทอง กำลังได้เป็นหลวงพี่ บวชมาปั๊บ เขาก็เอิ้นอาจารย์เลย เพราะว่าบวชเณร 2 ปีเนาะ เณรปั๊บเขาเอิ้นอาจารย์ เพราะว่าไปนำอาจารย์ คันไปนำครูบาอาจารย์มันก็คือว่าดึง เพิ่นดึงเฮาเนาะ บาดนี้ต่อมาเขามาหดปั๊บก็เปลี่ยนชื่อว่าสมเด็จ เขาเอิ้นสมเด็จ สมเด็จ ต่อมาโยมก็อำเภอน้ำยืนบาดนี้ มานิมนต์มาขอจากอาจารย์วัดนั่น หลวงปู่ตาย เขาก็เลยมาขอ จากวัดอำเภอน้ำยืนมาขอจากพระอาจารย์ว่า ให้อาจารย์ไปซอยงานให้นี่บ่ เพราะว่าวัดมันฮ้าง หลวงปู่นั่นตาย ให้ไปสร้างโบสถ์ให้ผมได้บ่ อาตมาก็เลยว่าครูบาอาจารย์ เพิ่นคิดว่าเฮามีคุณค่าพอสิซอยเพิ่นได้ ลำบากก็สิไปว่าซั่น บ่ฮู้คนจักคน จักไผจักคน ก็เลยไป ไปสร้างโบสถ์สร้างศาลาให้เพิ่น แล้วหลังจากว่าก็เลยได้มีแม่ชีมาบวชนำ เพราะว่าแม่ชีอยู่ เพิ่นเคยเฮ็ดบุญนำ แล้วก็เขาไปเห็น แล้วเขาก็เลย มาขอบวช แล้วก็อยู่นำอาตมาก็เลยสร้างวัดได้หลายจุด แล้วก็เอาลูกศิษย์ลูกหาลงไว้จังซี้นะ บาดนี้เขาก็เลยหดอีกเทื่อสอง เพราะว่าเฮ็ดศาลาแล้ว แม่ออกก็อยากเห็นอาตมาใส่ผ้า ก็อยากให้เปลี่ยนผ้าให้ใหม่จังซี้นะ เปลี่ยนผ้า มันก็ซื้อผ้าไหมราคา 18,000 สมัยนั้นผ้าไหมราคา 18,000 ชุดหนึ่ง ผ้าไหมมันก็มีอย่างละไหมใหญ่ ไหมน้อย ไหมลืบ เพิ่นว่านะ ไหมน้อย ไหมน้อยนี่เบานุ่มสบาย เขาก็นิยมกันแน่ ว่าผ้าชั้นหนึ่งละ ผ้าไหม ก็แล้วแต่เพิ่นว่าเพิ่นมีศรัทธา เว้าแต่ 10 ปีขึ้นหลังเนาะ 18,000 สมัยนั้น ผ้าไหม บาดหนที่สองนี่เขาก็เปลี่ยนชื่อให้ จากสมเด็จเป็นคุณซา เอิ้นคุณซา คุณซา ต่อมาอีกบาดนี้ก็มีพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดบุญ บ่มีผู้บวชก็อยากหดพ่อทานอาจารย์แล้วว่าซั่น อยากเรียกอาจารย์ อยากคุณซา หดก็หด บ่เป็นหยัง สิโตนโยม ทางนั้นเขาสิบ่นิยมเฮ็ดบุญอัฐะนะ คือว่าเขาก็มองว่าเฮ็ดบุญอัฐะนี่ก็คือเพิ่นบ่ได้ ลางเทื่อเอาถวายเพิ่นแล้วเพิ่นก็บ่ใส่ผ้าให้นะ เพิ่นก็เอาเก็บไว้เรียบร้อย ถ้าเฮ็ดบุญกองหดนี่คือเพิ่นสิใส่ผ้าให้เฮา ใส่บาตรให้เฮา บาดนี้ก็มาเป็นจังซั่นก็เลยหด หดที่สองนี่ก็เปลี่ยนชื่อใหม่ว่า เป็นยาคู คันสิอยู่ในระหว่างนี่เขาเอิ้นเด้ จานซ่า จานคู ถ้าตอนซ่านี่เอิ้นว่าจานซ่า ทางนั้นเขาเอิ้นจังซั่นเด้ สิออกไปจานคูจังซี้นะ มันบ่ได้เป็นอาทิตย์ใด คันบ่ได้หดนี่ไปเขาเอิ้นอาทิตย์ เฒ่าก็ซ่าง จานซ่า จานคู บาดต่อมา คันหดเทื่อที่สี่ โบราณเพิ่นก็ใส่ชื่อให้ว่าจานคูแก้ว หดต่อไปอีกก็จานคูธรรม คันหดไปอีกก็เอิ้นว่าจานคูยอด ถ้าเลยจากสามไปแล้ว ส่วนมากเขาก็เปลี่ยนชื่อให้ใหม่ว่าพ่อทาน เอิ้นเว้ายากก็เอิ้นชื่อว่าพ่อทาน เพราะฉะนั้นคืออาตมานี่ก็เลยเป็นพ่อทานบาด ไปอยู่ทางเมืองอุบล ไปทางอำเภอม่วง กับญาติโยมไปนี่ คันสิไปถามชื่อว่า เขาสิบ่ฮู้ คันเอิ้นว่าพ่อทาน ฮู้จัก เพราะเขาเอิ้นจังซั่นมาแต่ใดมาแต่ไร เป็นพ่อทาน อายุบ่หลายดอก แต่เป็นพ่อทาน นี่คือคนโบราณ บาดนี้ประเทศไทยเฮาก็มาเปลี่ยนใหม่เป็นว่ามารับวัฒนธรรมจากสยามเนาะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานทินนามให้เป็นพระครู แต่เมื่อเป็นพระครูก็บ่ถิ่มตัวนี้ ผู้ใดเป็นพระครูนี่ สมมุติคืออาจารย์จังได๋เพิ่นสิเป็นพระครู ก็สิได้ เจ้าสิได้ไปแห่พัดโดดมา แห่อ้อมบ้าน แห่อ้อมตำบลลางหม่อง มาฮอดก็สิสรงน้ำเพิ่นใหม่ เปลี่ยนผ้าให้ใหม่ ก็สรง แต่ว่าเอาน้ำของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้ เปลี่ยนชื่อพระครูนั่นพระครูนี่ ที่จริงดั้งเดิมโบราณนั่นบ่ได้มีพระครู เพราะเฮาวัฒนธรรมมาจากเมืองลาว อันนี้บาดเมื่อฮดอาจารย์แล้วก็เอิ้น เปลี่ยนจากหลวงพี่ก็สิเอิ้นเป็นยาคู หรือพ่อทานยาคู ยาซ่า คันฮดหลายเทื่อเฮาก็เอิ้นว่าพ่อทาน หรือว่ายาคู นั่นคือยศโบราณเพิ่นเว้าให้ เอิ้นให้ ยศอันนี้คือเว้าตามหลัก แต่ว่าอานิสงส์มันสิมีว่า มันดีที่เฮาได้ให้อาจารย์เพิ่นได้ใส่ผ้าให้ ดังเช่น คือกันกับทำบุญ อาตมาก็เลยถามโยมแม่ประยอมว่า มาเฮ็ดบุญแล้วมีแนวเป็นอนุสรณ์บ่ ชื่อหยังเป็นอนุสรณ์ มีเม่ง คำว่าอนุสรณ์แปลว่าสิ่งที่อันเป็นที่ระลึกไปทางหน้า ถ้าเฮ็ดบุญขึ้นบ่มีอนุสรณ์ ได้บุญอยู่แต่ลูกหลานบ่ฮู้ คำว่าอนุสรณ์นี่คือดังเช่นอาตมามาวัดป่าหนองบัวทอง เข้าไปฮอดปั๊บก็เหลียวหาค้องสิตีทำวัดยามมื้อแลงเนาะ เพราะอาตมาอยู่นำครูบาอาจารย์ ฝึกมาจากหลวงพ่อสมภพนี่ก็คือตีค้องก่อนทำวัดทุกมื้อซี้นะ ก็คือยึดตามนั้นมาตลอด บาดนี้ก็ไปเบิ่งค้อง เบิ่งค้องก็เห็นชื่อผู้นั้นผู้นี้ ก็ต้องได้ตีเบิ่งว่าค้องแม่ใหญ่ดัง ผู้ใดดังดี โอ้ เพิ่นเฮ็ดบุญแต่คราว พ. ศ. นั้น โอ้ย จากพุ้นมาปีหลายปีเติบเนาะ โอ้ ค้องนี่หลายปีแล้วตั๊ว ตีเบิ่งผู้ใดดังบ่ดัง ค้องใดดังกว่าหมู่ก็เอาไว้ถ้าตี ค้องใดบ่ดัง ดังบ่ปานใด ดังทุกค้อง แต่ว่าดังที่ว่ามันมีหื่นกว่ากัน ค้องเพิ่นไปซื้อค้องโบราณ มันจะมีคำโศกค้องจ้ะ คำโศกค้องโศกหยังให้มัน วัดวาฮุ่งเฮืองไปทางหน้า สีส้มซื่น เฮือนสังโฆ สมอยู่สร้าง หมางสังโฆ โพธิสัตว์ วัดพระเจ้า อิหยังเพิ่นว่า ไปโศกเอาค้อง ถ้าตีแล้วก็สิทำให้วัดวาอารามซุ่มเด่น ญาติโยมเข้าวัดเข้าวา ค้องบางอันบ่ถืกโศก คันว่าหมางสังโฆ โพธิสัตว์ วัดพระเจ้าจั่งซี้ ตีแล้วก็บ่มีผู้ส้มซื่น ก็ครูบาก็บ่แก่นวัด เพิ่นว่าซี้นะ มันมีโศกค้องโศกหยังโบราณ คันหมางสังโฆก็ตีแล้วก็แม่ออกกับแม่วัดก็ผิดกัน ครูบาอยู่วัดบ่พาก็ผิดกัน จั่งซี้นะ สมอยู่สร้างหมางสังโฆ คันโพธิสัตว์ วัดพระเจ้าโพธิสัตว์ก็บ่มีผู้อยู่แก่นวัด มีแต่ไปไปมา จั่งซี้นะ โบราณเพิ่นสิมีคำโศกค้องอิหยังต่างๆ ก็ได้เว้ากับโยมแม่ประนอมว่า ควรจะเฮ็ดอนุสรณ์ให้พ่อใหญ่นำแหน่ คืออาตมามาจั่งซี้ก็ได้เห็น ก็สิได้ฮู้ว่าเฮ็ดแต่ยามใด พ. ศ. ใด บัดต่อไปลูกหลานเจ้ามาในอนาคต ก็สิมาอ่าน เผลอๆ นามสกุลเนาะ เอ้า นามสกุลคือนามสกุลพ่อใหญ่เฮาแท้ แม่ใหญ่เฮาแท้ อีพ่อเฮาแท้ นี่ คันมาทางอื่นก็สิมาอ่าน รองไทยเมืองอุบลมาจั่งซี้ ในอนาคต ก็สิมาอ่าน เอ้า ชื่อเมืองอุบล คนเมืองอุบลบ้านเฮาตั๊วนี่ ผู้ใดเนาะเป็นพี่เป็นน้อง ก็สิถาม เฮาสิได้พี่น้องเด้บาด ยาย โดยปริยายเลย คืออาตมาเคยมาเทศน์อยู่อำเภออันนี้เนาะ มากับอาจารย์ มาเห็นนามสกุลศรีเสน หลวงพ่อเพิ่นนามสกุลศรีเสนนะ เขาก็ถามมา พี่น้องเกือบครึ่งบ้าน ถามหากัน บ้านก็ไปเทศน์อยู่ เนี่ยล่ะ เพชรบูรณ์ ตัวนั้นก็พี่น้องเพิ่นครึ่งบ้าน อันนามสกุลเดียวกัน ไปพ้อนามสกุลเดียวเท่านั้นล่ะ อันติดอยู่ต้นเสา นี่ไปเทศน์เนาะ อาจารย์แล้วว่า เอ้า ก็เลยถามทายก ทายกคนนั้นแล้ว ไปมาแตกมาเบิด ครึ่งบ้าน บ้านพวกนั้นก็ไม่ โอ้ย พี่น้องมาแต่เหิงถามข่าว นี่คือว่าอนุสรณ์ ก็คือคันเฮ็ดไว้สิเป็นอนุสรณ์ต่อไป พี่น้องลูกหลานมาภายหลัง จึงคำโบราณเพิ่นจึงว่า ทำดีไว้เพื่อลูก ทำถูกไว้เพื่อหลาน นี่คือทำดี เฮาเฮ็ดเป็นตัวอย่าง ลูกหลานสิได้เห็น บาดนี้ก็ โอ้ อีพ่ออีแม่เฮาพา นี่ของพ่อใหญ่เฮา แม่ใหญ่เฮาตัวเฮ็ด ถ้าเฮ็ดสะลมศาลาเฮ็ดหยังก็ซ่างเนาะ ออกเสาจั่งซี้เขียนไว้ ซื้อค้องไว้ ซื้ออิหยังไว้ เม่งอิหยังก็ซ่าง ให้มันเป็นอนุสรณ์ไว้ว่าเฮาได้เฮ็ดบุญปีนั้น พ. ศ. นั้น อันนี้คืออาตมาว่า คันให้อนุสรณ์ก็ถามอาจารย์ติล่ะ ว่าอาจารย์ทางวัดขาดหยัง พอสิเป็นอนุสรณ์โซฟาไม้บ่ จั่งซี้ มันสิอยู่นาน ซื้อไปนี่ก็แม่นอยู่ดอก ให้อาจารย์เพิ่นนั่ง ให้พี่น้องนั่ง แต่ว่าอย่าลืมได้ เฮาเฮ็ดเพื่อพ่อ เพื่อแม่ เพื่อลูก เพื่อพี่น้องเฮา ตัวนี้ บ้านสมมุติคนมาอ่านเนาะ คน เอ้า ไปฮอดก็อ่านชื่อยายนั่น พ่อใหญ่นั่น เอ้า โอ้ เพิ่นทำบุญสมัยนั้นตั๊วนี่ อ่านทุกครั้ง เสียงก็ดังก้องทุกที โบราณเพิ่นว่าติ ถวายค้อง ถวายกลอง มันมีอานิสงส์ มีอานิสงส์ติล่ะ เพราะว่าคนไปตีค้องเนาะ คืออาตมาไปก็ไปอ่าน บ่อ่าน เหลียวเบิ่งมันก็ มันก็อ่านในโตใจมันนะ ปั๊บ ตีค้อง มึง คันคนได้ยินเสียงค้องบ้านเฮาตี เทศน์อ้อยๆ ก็บ่ปาก คันตีค้องขึ้นแล้ว สาธุ เพิ่นว่าซั่นเด้ แม่นบ่ล่ะยาย คันเสียงค้องนี่สาธุโลดเด้ คือเดี๋ยวนี้ คันเสียงนี่ดังโพะปุ๊บนี่บ่ได้ยินฮอดพุ้นเด้ แต่ว่าเจ้าตีค้องนี่ได้ยินเด้บาด แปลกเด้ อันค้องน้อยๆ นี่ โอ้ย บ้านใดเพิ่นมีบุญ เพิ่นว่า เอ้า บ้านเขามีบุญกองบวชบ่แน่ นี่มันดังแล้วเด้นี่ มันดังไปเองโดยปริยาย จั่งซี้นะ คนโบราณเพิ่นจะว่าติ เอาค้อง เอากลองถวายเป็นอานิสงส์หลาย เว้าถึงอานิสงส์นะ อันนี้ก็จึงว่าเฮ็ดบุญให้มีอนุสรณ์ เพื่อลูกหลานเฮาสิได้เป็นตัวอย่างเห็น เจ้าของก็ซื่นใจเนาะ ไปเห็นยามใดก็ ค้องเจ้าของมีผู้ตี โอ้ ค้องเฮาตั๊วนั้น ประธานอาจารย์เพิ่นตี จั่งซี้นะ สมมุติ อันนี้ก็มีเม่ง มีโซฟาเนาะ โซฟายามมีงานก็สิแบกมาให้แขกผู้มีเกียรตินั่ง ครูบาอาจารย์นั่ง เอ้า เจ้าของเหลียวเห็นก็สิชื่นใจอยู่เด้ โซฟาเฮาซื้อถวายตัวนั้น โซฟาอีแม่ซื้อถวายตอนทำบุญนำพ่อใหญ่อีพ่อตัวนั้น นี่ มันบ่เบิด วันนี้เขาบ่มีคำเบิด ถ้าบ่มีอนุสรณ์ ตั้งแต่เฮ็ดบุญไปแล้วก็จบหายไป มีแต่เว้าว่า เคยเฮ็ดกองกฐิน เคยนั่น แต่ว่าไสล่ะแนวหลักฐานบ่มี ลูกหลานก็ ลืม บ่ฮู้จัก อันนี้ก็จึงว่าฝากเป็นข้อคิด โยมแม่เพิ่นก็เลยว่าสิซื้อเม้ง เออ ดีๆ สาธุอนุโมทนานำ ถือว่าเป็นบุญ แล้วก็ถือว่ามีบุญร่วมกัน ได้มาพ้อ ปกติคืออาตมานี่ก็มีงาน ลงมาก่อนได้ 2 คืน หลวงพี่ขับรถให้ มาฮอดบัดโยมโทรนำ ทางบ้านทางพู้น บัดพ่อใหญ่ขี่รถลงไป บัดเต็กแน่เนาะ มันก็จั่งใดแล้ว บัดเอาหัวโหม่งพื้น บาดนี้คอหักเรียบร้อย เขาก็โทรนำเอา มาได้ 2 คืน กลับเมือ แต่ว่าเอาหลวงพี่ถิ่มไว้ เขาออกป่าเมื่อวานนี่ จักสิแล้วบ่แล้ว บ่แล้ว โทรนำให้ไปเก็บดูกอีกก็บ่จักว่า เมื่อวานออกป่า คันบ่เมือก็บ่ได้ ก็ถือว่าเป็นเจ้าอาวาส คันบ่เมือเพิ่นก็หน้างอให้อยู่ ผู้นำเพิ่นก็หน้างอให้ หาว่าเป็นหยังคือบ่อยู่วัด เพิ่นว่าหั่นนะ ก็เว้ายากเนาะ เว้านำโยม ก็ว่าเห็นมันได้รับปากโยมแม่ทางเมืองอุบล เพิ่นไปอยู่พุ้น พอพานี่คันรับกิจนิมนต์ ถ้าสิมีอันอื่นมาก็ต้องได้คุยกันก่อน ถ้าเพิ่นว่าบ่มาก็ได้ก็บ่มา แต่ว่าบ่ได้แล้วว่าซั่น ถามโยมแม่ว่าบ่ได้แล้ว อาจารย์ก็ต้องว่า เออ มาก็มา ข้อยบ่ได้ เราต้องถามกัน เดี๋ยวสิหาลูกศิษย์ซอย ก็โทรเอาลูกศิษย์ไปเป็นตัวแทนให้สวดอภิธรรม ทางนั้นเพิ่นสิมีสวดอภิธรรม 3 คืน สวดกันบ้าน 3 คืน มื้อคืนสุดท้ายเก็บดูกก็สวดกระดูกอีกคืนสุดท้าย 7 มื้อ อันงานศพแต่ละงานน่ะ จั่งซี้นะ อันนี้ก็ถือว่ามันมีบุญ อาตมาจะว่าเหมือนคำโบราณเพิ่นว่า บุญแบ่งชั้น ปันบ่อนมาจบ บารมีภายหลังจั่งได้เวียนมาพ้อ คันพ่อใหญ่ก็อยู่เมืองอุบลเนาะ ได้มาเป็นเขยพี้ อาตมาบ่คิดว่าสิมากาฬสินธุ์ เฒ่าปานนี้ 50 กว่าปี มากาฬสินธุ์มาทีเดียว บัดโพเพ มาบ้านหนองบัวทอง บ่ได้คิดว่าสิมานี่จักเทื่อ ว่าง่ายๆ มาพ้อก็ทำ มาพ้อพี่พ้อน้อง มาพ้อบุญพ่อใหญ่เมืองอุบล ก็มาต่อบุญ ทำบุญอุทิศให้พ่อใหญ่เมืองอุบล นี่ถือว่าเป็นบุญ เพิ่นว่ามันบุญดึงกันมา บุญแบ่งชั้น ปันบ่อนมาจบ บารมีภายหลังจั่งได้เวียนมาพ้อ พุ้นกะพี่ พี้กะน้อง ปองดองฮักแก่น ยามเมื่อทุกข์ยากแค้น ให้วานเอิ้นซอยกัน เพิ่นว่า ถึงสิท่วมเลนแล้ง ขาดแหว่งบ่สมบูรณ์ ประเพณีทำบุญพ่อแม่เฮารักษาไว้ อย่าได้ไลลืมถิ่มของดีพ่อแม่ อย่าไลลืมถิ่มฮีตเดิมของเก่า ฮีตผู้เฒ่ารักษาไว้ให้ลูกหลาน คือจั่งซี้ล่ะ มันบ่มีผู้เฮ็ดโดน บุญกองหด เฮ็ดใหม่ๆ โยมแม่ก็สิ ผู้นั้นก็ว่าเอาเฮ็ดจั่งซี้ ผู้นี้ว่า คือที่จริงก็บ่ผิด ก็เลยว่าบอกพ่อใหญ่มื้อวานเพิ่นลงไปเฮ็ดเนาะ เคยเฮ็ดอยู่แต่ก่อนว่า โฮงก็มี แสดงว่าคนโบราณเพิ่นเฮ็ด โอ้ โฮงเพิ่นเฮ็ดดีเด้ สับไม้ดี เฮ็ดเต่าค้ำพอดี บ่ได้เฮ็ดโดนจนเต่าตาบอดข้างหนึ่ง ผู้ใดแล้วสิไปซ่อมเนาะ บอกพ่อใหญ่เอาใส่ตาให้มันใหม่นี่เด้อ พ่อใหญ่ว่า อุ้ย หายากเลย อาตมาไปถ่ายหอธรรมาสน์ เพิ่นเฮ็ดอันค้ำหอธรรมาสน์หมูน้อยเนาะ โอ้ คือเฮ็ดงามแต่คนโบราณ เฮ็ดหมูน้อยค้ำบันไดขึ้นหอธรรมาสน์ ควรอนุรักษ์ไว้อยู่เด้ ทาสีไว้ ทาแชลแล็ก เคลือบแข็งไว้ มันจั่งบ่เสีย โอ้ย เพิ่นสับนาคงามเนาะ ว่า โอ้ย คนโบราณมีความเพียร เฮ็ดได้จั่งใด ศรัทธา ถ้าว่าคุมื้อนี้ยังว่าใช้สว่านเนาะ ใช้เครื่อง อันนี้คนโบราณเอาสิ่ว เอาเหล็กซี แม่นบ่ล่ะพ่อใหญ่ เผาไฟ แดงๆ เหล็กซี คันสว่านแบบหมุนแม่นบ่ล่ะ ออด ออด บัดกะสิ่วตอก เข้าริมไม้ สามารถสับเป็นรูปเต่า เป็นรูปนาค เป็นรูปงูได้ เป็นนาคสี่โตค้ำ แล้วก็เกี่ยวอยู่ฐาน บ่ธรรมดาเด้นั่น นี่ก็ควรรักษาไว้ ต่อไปอนาคต คันรักษาไว้ดี มันก็เฮ็ดเป็นพิพิธภัณฑ์ได้ เป็นพิพิธภัณฑ์คือโฮงนาคจังซี่ คันบ่เฮ็ดลูกหลานบ่ฮู้ได้อีหยัง เฮ็ดอีหยังจังซี่ บ้านบ่พาเฮ็ด บ้านต่อไป คันพ่อใหญ่มีงานจังซี่ เฮ็ดหดครูบาอาจารย์ เฮ็ดจังซี่นี่ ลูกหลานก็สิได้ฮู้ว่า โอ้ พ่อใหญ่เฮาเฮ็ด ก็เป็นการ เปลี่ยนผ้าให้อาจารย์เพิ่นใหม่ๆ งามๆ เพิ่น นั่นคือทางนั้นเนาะ คือคันสิหดอาตมานี่ หดลูกศิษย์อาตมา อาตมาต้องถามก่อนว่าเจ้ามีศรัทธาส่ำใด ให้เพิ่นไปเลือกผ้าเองเด้อ ถ้าซื้อผ้ามาลางคนหมู่เนาะ ไปซื้อผ้าเมตร 90 คืออาตมานี่ใส่ผ้า 2 เมตร 20 ความลึกของผ้า คันเมตร 90 มันเขินบาด มาฮอดมันก็บ่เป็นตาใส่ แล้วก็เป็นผ้าฝ้าย ผ้าใดก็บ่มากว่าเคยใส่มัสลิน หรือผ้าไหม ใส่ก็หดบาด มันเคยใส่จังซี่กัน บ่แม่นผ้าก็สิซื้อโลดบาด ลางคนซื้อมาฮอด เอาผ้าจั่งใด๋สิบ่ได้ ได้อยู่ แต่มันบ่เป็นตาใส่ คือกันกับเจ้าเคยใส่ผ้างาม เจ้าสิให้ ไปใส่ผ้าอันธรรมดา เจ้าสิใส่บ่ ถามแหน่ เจ้าเคยใส่บุญนี่ สมมุติใส่ผ้ายีน เสื้อยีน บาดนี้สิให้เจ้าใส่ผ้ามันไปธรรมดา เจ้าสิใส่บ่ มันบ่เป็นตาใส่ เพราะนั้นเมื่อใส่แล้วเจ้าสิภูมิใจ อาจารย์รับบุญให้ก็สิดีใจแหน่เนาะ โอ้ ภูมิใจว่ากองบุญแม่ใหญ่นั่นแหล้ว ยามเพิ่นบิณฑบาตผ่านเฮา เฮาก็สิเห็นผ้าเฮา บาตรเฮา ถ้าซื้อบาตรนำก็บาตรงามๆ เพิ่นมักแนวใด บาตรมีหลายราคา ใส่สมัยใหม่นี่ คุมื้อนี้ราคาเป็นหมื่นพุ้นเด้ นะ บาตร โดยเฉพาะครูบาอาจารย์สายวัดป่าพวกนี้ บาตรเพิ่นแพง หน่วยละ 7,000 หน่วยละ 10,000 กว่า ฝานี่ก็เป็นไม้เป็นหยังแกะสลักคืออาจารย์เพิ่น อันนี้ก็พอดีมื้อวานเป็นบุญของโยมแม่มอมมา แล้วก็อาตมาถิ่มไว้ มื้อวานก็พอดีอาจารย์เพิ่นมา เราก็ทันได้ถามชื่อเพิ่น จักชื่อว่าจั่งใด ทันได้ถามกัน ฮะ แสง เพิ่นมา หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอก็ ส่งเพิ่นมา บางสิมาค้ำมาชูหนองบัวทอง เพราะว่าจักหน่อยก็สิได้เป็นวัด อาจารย์เพิ่นก็ 11 พรรษา เป็นพระเถระ มาเป็นพระเถระแล้ว ที่พอมาเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองบัวทองให้เฮา ต่อไปนี่ก็ถือว่าเพิ่นสิเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองบัวทอง ก็พอดีมาพ้อ ทีละอาจารย์มาพอดีว่ามันก็ ได้ค้ำชูดูแล ให้อาจารย์เพิ่นเป็นเจ้าอาวาส หลวงพ่อเพิ่นก็หมายมั่น ว่าอาตมาก็เป็นคนมีภารกิจหลาย แล้วก็เป็นเจ้าอาวาสอยู่ทางพุ้นนำ มันก็บ่สามารถแต่งตั้งเจ้าอาวาสทับได้เนาะ ก็เลยต้องอาจารย์เพิ่นเป็นเจ้าอาวาส อาตมาก็เทียวขึ้นเทียวลงดูแลนำ จั่งว่าโทรมาบอกโยมแม่ ผู้ใหญ่บ้าน โยมแม่ปิ่นว่า ให้ไปเดินไฟติดประตูให้อาจารย์เพิ่นแหน่เด้อ เพิ่นสิมาเป็นเจ้าอาวาส หลวงพ่อเพิ่นสิมาเป็นเจ้าอาวาสมาอยู่นี่ ดูแลวัดวาก็เป็นที่พึ่งของญาติโยม แล้วก็ฝากแม่ใหญ่เฮานำ บาดนี้เรื่องครูบาอาจารย์เนาะ ก็เฮ็ดเอาพระแหน่จักหน่อย พระนี่ก็บ่แม่นดีโลดเด้ ลูกตาสีตาสา ตีหัวหมาด่าแม่เจ๊ก ลักเล็กขโมยน้อย กินเหล้าเมายา เคยเฮ็ดมาเบิด แต่ว่ามาบวชตั้งใจใหม่ อยากได้ดี เฮาก็ให้โอกาสให้อภัยเพิ่นบ้าง บาดนี้เฮาก็รักษาเอา รักษาพระไว้ในวัดวาศาสนา ลางเทื่อเฮาไปฮอดติแต่ครูบาบ่ดี เอ้า คันติครูบาบ่ดี คันยามเพิ่นติเจ้าของคืนสิรับได้บ่ ทางคนเฮาบ่มีผู้ใดดีทุกอย่างเนาะ บางคนดีอย่างหนึ่ง บางคนเสียอย่างหนึ่ง บาดนี้เฮาต้องอะลุ่มอล่วย ก็ฝากว่าครูบาอาจารย์ก็คือจั่งซี้เนาะ คันเฮามีงาน เพราะฉะนั้นคือบางทีว่าอาจารย์ก็มี เพิ่นมีพระหลวงปู่เพิ่นมี ผู้หนึ่งมีสอง ถ้ามีครูบาอาจารย์มาอยู่นำสี่ห้าจั่งซี้ ถ้ามีงานเฮาก็สิบ่ได้มนต์ครูบาอาจารย์ทางไกล แม่นบ่ล่ะพ่อใหญ่ อันส่ำหนึ่งเฮาก็มนต์อาจารย์แม่นอยู่ดอก คันมีงานสำคัญมนต์หลวงพ่อแม่นบ่ล่ะ สี่ มันก็พอดี เจ้าก็สิพอดีอยู่บ่ล่ะบาดนี้ นี่ใกล้ๆนี่ อาจารย์บ้านเฮาจั่งซี้นะ แต่คันบ้านอื่นบาดนี้ เผลอๆได้ขี่รถไปรับเพิ่นได้บาด ยาก อันนี้อาจารย์บ้านเฮา ครูบาเพิ่นก็บ่ได้เรียกร้องหยังมากมาย ก็ไปเบิ่งเพิ่นแหน่ เท่านั้นล่ะ ถามข่าวเพิ่นแหน่ ฮู้ถามข่าวเพิ่นแหน่ น้ำชากาแฟ เครื่องอยู่ของกิน แฟ้บ สบู่ ยาสีฟัน เครื่องใช้ไม้สอย เพิ่นเอิ้นหยังก็พอซอยก็ซอย ใส่บาตรให้เพิ่นฉัน พอฉันอยู่ได้เพิ่นก็อยู่ บ่มีปัญหา ครูบาก็เว้าง่าย บ่ได้ยาก แต่ว่ามันก็ คันสิว่าจั่งซี้ สิว่าเขาสร้างเบิด พระก็ธรรมดา มีผู้ดี ผู้ฮ้าย ผู้ใจฮ้าย ผู้ใจดี ถ้าผู้ใจฮ้ายแหน่ก็เอาไว้หั่นซะก่อน แต่เฮาก็เบิ่งกันไป แต่จั่งซี้ คือเบิ่ง คือแม่ว่า อาตมาสิได้จำพรรษานำบ่ คือบ่อยู่เลยบ่ ตัวนี้ก็จั่งว่าตอบบ่ทันได้ เพราะว่ามันมีภาระ อาตมาดูแลวัดอยู่พุ้นก็มีสองวัดต้องดูแล คำว่าดูแลนี่คือ นี่ก็สิได้กลับลงเมือ นี่ก็สิไปเฮ็ดห้องน้ำถวายหลวงพี่ หลวงพี่เพิ่นใหม่ก็เฮ็ดห้องน้ำในกุฏิให้เพิ่น เพิ่นว่าเฮ็ดห้องน้ำใส่กุฏิ ก็ให้เพิ่นสบายยามฤดูฝน แล้วก็สิไปบูรณะกุฏิทางอำเภอนาจะหลวย หลวงปู่อยู่พุ้นกับแม่ชีสองคน ก็ไปดูแลเรื่องค่าน้ำค่าฟืนค่าไฟ อาตมาเป็นผู้รับผิดชอบจั่งซี้นะ ดูแลหาแล้วก็ซ่อมแซมเสนาสนะ คันบ่ลงไปโยมเขาก็ ลางเทื่อหลวงปู่เพิ่นอยู่ เพิ่นก็อยู่ตามผู้เฒ่า เพิ่นบ่เป็นช่างแหน่ เพิ่นก็เซย เฮาก็ต้องไปซอยไปเบิ่ง พาญาติโยมเฮ็ด เขาก็เฮ็ดนำจั่งซี้นะ ผู้เฒ่าอยู่ก็บ่ว่าจั่งใดแล้ว หัวก็บ่ มีแต่ว่าหัวซื่อๆ บ่ฮู้จักสิเฮ็ดจั่งใด บ่ฮู้จักเว้าจั่งซี้นะ ก็ต้องได้ดูแล ก็เลยได้แล่นขึ้นแล่นลง กำหน้ากำหลังยามมีงาน บาดนี้แต่ว่าเป็นจั่งบุญว่ามี อาจารย์หลวงพ่อเพียร เพิ่นเลยส่งว่าให้อาจารย์นี่มาเป็นเจ้าอาวาส อีกบ่นานใบตั้งวัดสิตกลงมา เพิ่นก็สิเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองบัวทองเต็มรูปแบบ ก็แม่ออกเฮาก็เบิ่งเอา ดูแลใส่บาตรใส่โภคค้ำชูเอา ได้ขาดเขินเบิ่งถามข่าวเพิ่น ถือว่าเป็นพระบ้านเฮา เฮาก็สิได้เลี้ยงพระไว้ถ้าใช้ ยามมีงาน ยามจำเป็น ยามมีงานคือจั่งซี้แหล้ว คันเฮ็ดบุญก็คึดฮอดครูบา คันเป็นตายมาคึดฮอดครูบา คันบ้านเจ้าของก็สบายตั๋ว บ่ได้แล่นไกลจั่งซี้นะ น้ำเพิ่งเรือ เสือเพิ่งป่า เพิ่นว่า ต่างคนต่างอาศัย พระนี่อาศัยแม่ออกญาติโยม คือการอยู่การกินเป็นอยู่ ถามไถ่ ยามเจ็บไข้ได้ป่วย บ่มีพ่อมีแม่อยู่ไกล ก็อาศัยแม่ออกญาติโยมนี่เบิ่งเอา ถามข่าวหลวงปู่ ลางเทื่อบ่มา กินข้าวได้บ่ เพิ่นมีแข้ว เพิ่นก็ปวดแข้ว แข้วเพิ่นหลาย ปวดแต่แข้ว มายามใดก็ว่าแต่ปวดแข้ว โอ้ย คันบ่มีแข้วมันก็บ่ปวด ปู่เอ้ยว่า เอาไปออกซะให้มันแล้ว ว่าซั่นดอก คันเอาออกก็เซาปวดเลยเนาะ มันบ่มีแข้ว ถ้ามีแข้วก็ปวด เฒ่ามาก็ว่าผู้ใดล่ะว่า ทุกคน เฮ็ดจั่งใดว่ามันเฒ่า มันสึกหรอ นั่นก็เป็นจั่งบุญ บาดนี่ก็ถือว่าเฮาสิมีครูบาอาจารย์เพิ่มขึ้นอีก ทางวัดป่าดูแลซอยกัน อันนี้ขออนุโมทนาบุญ เว้าสู่ญาติโยมทั้งหลายฟัง พอสังเขปทำความเข้าใจเรื่องกองหด เพื่อจะให้เกิดอานิสงส์ แล้วก็ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาเบิ่งครูบาอาจารย์ดูแล แล้วก็เฮ็ดบุญกุศลศีลทาน ก็พิจารณาถามไถ่ครูบาอาจารย์ เฮ็ดบุญขึ้นก็ควรมีอนุสรณ์ คือแต่ว่าอาตมาว่า เอาไปทางวัดป่าก็ได้ วัดบ้านก็ได้ ถ้าซื้อโซฟาก็วัดบ้านเฮาก็เพิ่นบอก อยู่ในศาลาก็ผู้เฒ่านั่งบ่ได้ก็สินั่งโซฟาตั๋ว บางเทื่ออาจารย์สมชายเพิ่นลูกศิษย์ลูกหา ครูบาหมู่พวกมาก็สิได้นั่งโซฟาเป็นที่ต้อนรับ เพราะฉะนั้นเฮาก็ ถ้าซื้อไว้มันก็เป็นอนุสรณ์ เป็นอานิสงส์ของเฮาตลอดไป บ่มีที่สิ้นสุด หรือเฮ็ดแนวอื่นก็ได้ คันเว้าก็บ่ว่าแต่ซื้อโซฟาเนาะ เบิดโต๊ะเก้าอี้จั่งซี้แหล้วล่ะ ยามมีงานก็ใช้เก้าอี้ ลางเทื่อก็ซื้อเก้าอี้มาเป็นใช้ส่วนสาธารณประโยชน์ส่วนรวม เขียนชื่อไว้ อุทิศให้ผู้นั้นผู้นี้ ปีนั้น พ. ศ. นั้น นามสกุล นี่คืออนุสรณ์ ฝากญาติโยมให้ไปพิจารณานำไปสู่การปฏิบัติ ก็ขออนุโมทนาบุญกุศล ขอบุญที่กระทำของโยมแม่ประนอมเฮ็ดกับลูกหลาน ให้แก่สามีขอให้สำเร็จดังความมุ่งมาดปรารถนา ดังคำที่ว่า ปุญญานิ ปรโลกัสมิง ปติฏฐา โหนติ บุญเป็นที่พึ่ง ของสัตว์ในปรโลกเบื้องหน้า ขอบุญนี้จงนำพาไปสู่สุคติ ให้มีความสุขในโลกเบื้องหน้า ตลอดกาลนานเทอญ